Ravguangc bampui bam khou guang bammei, aniu zaeng swmei nai e. Asei hei ai chakhwang sw e. Twna nunc rui pheyban kuan piu, singkhiu, tingkhiu kuan rai piu louna, ga nunc rui aniu kuang singkhiu kuan rai, mbuna kot sung kai gaymei, hei sini aniu church khou footwear hei guang lou tu kumna ding e. Katang tang khou thok tu aniu kalum bam khou, hei hei maansei kati how gay tina influence swlou khang tu hamh makna, singkhiu kuan rai, kum than tiiloumei Ravguangc ta neihla bam khwang e, nei nei, taanv rat ravmei ta na phut phut pat nang tu bam khwang e. Kau sam da khou, gaymei Ravguangc ta aniu kalum tow bam khwang e. Zauc khou sei thowkumhmei ta hospitalize swna bammei nai di e. Brother Sam khou tei discharge sw bam e. Kasai kum hospital khou tei direct ta bam khwang di e. Kazaeng sina bam khwang e. Tiki thu neihlamei Ravguangc ta thuanna buanlou e tei, gay ta twmei nai. Aniu hospitalize makmei, tinduangmei, kei pumei makmei nunc khou bam kam bam tuang the. Ravguangc ta thuan piu ram e, kasin karana aniu khwan nai pi kam ruina Ravguangc ta thuan nau, aniu gathering kani sa, kata ruina bam the. Ntaw khou kum than tuang neihlamei zaeng gaymei swna, Ravguangc tuang suaihiam kariuloumei swna, kata buan khou, Ravguangc hei gay e, kata ganv kathui talou dat khou, sw khou, zingbangc New Year khwan ta makmei nai khwang de the ni. Khwanmei nunc ni barbecue ta khwan bam khou ni New Year khwang lan ta sini amuh loumei ni nai the, sw e, khou khou ni group tho. Kei kumhmei nai kani the, public kuang swna New Year kani thuan riulou, ta kamei kuang kaguang kani bai bai swlou kham khou ni. Ravguangc hei, Ravguangc hei, God is good. God is good. Kau ran nai de hei dan nunc tei, God is good all the time. God is good. Ravguangc hei gay e. Praise the Lord. Hallelujah. Goodbye. Welcome. Goodbye. Welcome. God bless you. Dungc kei riu. Ntaw hei tho, neihlamei, tingkum than twna mata khat salam swna tat kaninglou khou, minute pangu aniu kaganv da khou, ai sei pari ra sei tuang mak ge. Minute pangu, nganv nunc ni twna nunc biak patlou o, twna nunc ni nang bam nang bam khou ruina tat patlou do. Nang tuang comfort zone khou ruina tat pat rou twe, asei atuang topic hei salam swlou o. Happy New Year. Theihmei nunc ta nangniw Happy New Year wish sw tow bam ngam tu hamh mak khe. Ring bammei aniu pang khou zian tow. Hei hei swn gaymei neihlamei, lun thay thay makmei kaguay, Ravguangc tuang zauzian e, aniu panty that naina bammei hei. Aniu khou oxygen gaymei, natural oxygen inbuilt, default Ravguangc tuang creation khou naina. Aniu hei san lungc guangna, tingkum kei ku lungc guang kamei tuang, zaengsi guay, neihla guay, mikdui kei guay, zaenggay guay lungc guangmei hei. Aniu theihmei, sumei, ringhmei, kapmei, neihlamei azuh lungc riu e. Asei 2025 khou kiu tha, thowkumhmei nunc, zianmei nunc tat rey kamei ta aniu thay e. Ariu na lak khe mbaanv ram khou. Tiki asei nang aniu mi tuang nthanmei tuang ravsa paeng khou, khat khat zauc how kariuna bammei hei. Purely it is by His grace, by His grace. Mi tuang zauzian ta hei ndauhmei swna aniu salam swna bam tuang de. Ravguangc hei gay e, kaganv kathuic. Ravguangc hei gay e, twmei ta ndauhna, khat khat tuang panty khou Khrista tuang ram gay ta aniu thang towna bam tuang e. Alau ganv thau ni, nui o, neihlau, hei hei, Ravguangc tuang zauzian e twmei tei rey tap tapmei tuang message swna ndauhlou ni pi tuang the. Happy New Year. Gaymei kum than tuang Ravguangc Jisu Khrista tuang suaihiam zauzian tei meic guay kaikhun kathuic khou tiiloumei sw diu tha. Nzianlouna kabam kabam khou dungc kailou dat pu tha.